का कई लाऊं कई खावा रो, बिस्कुट इस्कुट के, कई टोस्ट के, कई दूध में गाली ने खाओ तो? ओ, कई कोनी, मन तो भूख ई कोनी ने, खावा री इच्छा ही नी वई री मार तो, का कई खाऊं मु। ओ, खाओ ने टट्टी आवे, खाओ ने टट्टी आवे। अरे, टट्टी टट्टी में लफाम पर पड़ी गई मु तो। तो आवे तो जाई लो के, रोको काई वाते? ओ, रोको काई यार, मसा रो इंग्लिश है, यो करियो, ऑपरेशन करियो, असो करियो, तो पेला तो कीधु के देवा आई नरस, ने के के संडास आयो? मैं तो नी आयो। तो कण कई पाइपलाइन असो फसाड़ियो मार तो के मसो नसो नगरो काटा कुटू कोनी अलग कर दीदो। अबे ऑपरेशन तो इस तरह ज वे, अबे कैसा करे, अबे काटे तो गा के उन्हें। अरे डोकरा ने ऐसे भर्ती कर रहे क्यों? यहाँ आखी रात नींद नी आन दीदी। ओ आखी रात धांसे, थोड़ी थोड़ी नींद लागे ने खाऊं, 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 अर्जी जा आखू धांसी ने। खूब बीड़िया पीदी, खूब बीड़िया पीदी, धांसी रू आगो तो धांसी रुकीस कोन। अरे कई कहूँ, थाणा होगन अगर मन नींद आई वे, आंख भी अगर मिची वे मैं, थोड़ी देर हूँ आई तो हूँ गोली लाई ने हुती, ने डोकरू धांसन मंडियो, खाऊं, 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 खाऊं करतू। अरे बंद ज नी वे, मैं कीदो, अबे बंद वे, अबे बंद वे, काटा बंद नी वे, 5-6 बजे जाई ने बंद करियो ने, अबे फेर धांसा लागी गयो। अयो दने दने तो हुतू रे, दने धांसे कोन, राते काटा नी हुवन दे। ओ भाई, ओए, ओए। ने अड़ी ते पासे ऊ है बेटू कोनी वो, कीड़ी खान। ओ बेटू, ओ कई हाका करे जोर जोर थी, टांगड़ा दुखे तो हाका करे जोर जोर थी, हुई, हुई, वेंडा पति हाका करे। ओ कटा एक तो डोकरू ने एक ऊ, दोई वाई वाई ना कई पति नी करे, कटा पत नी करे। वाह, अबे ऑपरेशन तो वई गयो है, अबे एक दो दिन में छुट्टी कर देगा, एक दो दिन तो काटना पड़ेगा अबे। अब यहाँ के घर हरीको था ही कोनी, ये तो यहाँ तो तरह तरह लोग आवे, तो ये तो कोई सब हाका करे, कोई कई तरह करे, कई दुख कोई रू, तो ये तो आवे ने, अस्पताल में तो इस तरह हाको ज वे। मारे भी हाजी हो रही हो, डाड़ी में ते हाँ पैदा हुई हो, कण क्या थी। वाह बे, बोल जमा, हिदा वई जाओ, हिदा वई जाओ, डॉक्टर आएगा, देखवा ना आएगा, वेट भाई जाओ। इसका क्या है, क्या चल रहा है इसका ट्रीटमेंट? सर, इसके पाइल्स का ऑपरेशन हुआ है और एक दो दिन, दो दिन बाद छुट्टी करेंगे सर इसकी। हाँ, नॉर्मल है। कैसे माता जी, ठीक है? हैं, अभी तो कोई तकलीफ नहीं है? हाँ, हाँ, ठीक है, अबे तो कई दुखी उखी कई रू। संडास प्रॉपर किया? हाँ, हाँ, वई ग्यो, वई ग्यो, सब वई ग्यो। मैं और गोली दवाई चेंज कर देता हूँ अलग से, दर्द की, हृदय की, है ना? मैं लिख देना, बता देना। इन दोनों का क्या है, पास वाले बेड का? सर, ये पेशेंट का जो है, इनके फेफड़ों में सूजन है, इसलिए खांसी हो रही है और बीड़ी सिगरेट की वजह से बहुत जोर से अभी सांस भी चल रहा है, तो इनका ट्रीटमेंट जारी है। साथ वाला कोई नहीं है क्या इनके? काका, ओ काका, तुम्हारे साथ वाला किधर है? ओ डॉक्टर साहब, आखी रात मुंडू नी मलियो मारे तो धांसी, पर कई फर्क नहीं पड़ियो मारे, जोर जोर ती धांसी को, धांसी धांसी ने पेट दुखी आई गयो मारो। कितनी बीड़ी पीते थे दिन भर में? कितने बंडल पी जाते थे? दिन भर रा तीन चार बंडल वई जाता था डॉक्टर साहब मार तो। बहुत बढ़िया। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छी बात है। चलो, अभी इनको रखो अभी। चार पांच दिन और इनका ट्रीटमेंट चलाओ, फिर रेफर करते हैं बड़ी जगह। ओ डॉक्टर साहब, ओ डॉक्टर साहब, मारो तो देखो डॉक्टर साहब, ओ डॉक्टर साहब। का संडास रो कीधो, संडास थाने आयो कोनी ने कीधो के संडास करी लिदो, हो, हाँ भरी लिदो ने। ओ, मैं तो हाँ भरी लिदो नहीं के, अबार ना कही देती ने करके उत्पादो लेने आ जाता। हो, अबार करके कर देता मारे, मन तो डर लागे। मरसा मरसी ना कीधु डॉक्टर वे कहीं, लाओ तो साग भाजी लाओ, मरसा मत लगा दे हो, कोरी मोरी खानी पड़ेगा।